Deq tao mang ndakit manok aku jaq lu dulu kamangan. Yo, minyak jamak yo, kada minyak telu. Dia buka kalung tukang manok. Saya masak baru. Ni, maiq laluq ni sama neq ni, ya Allah ni. Anu ni kelak bagiq. Sinyal. Ya, yang bilang no. Bilang no. Bilang no, bilang. Pele. Kenapa lembongnya? Sound Wapalza di markas. Kita pakai sound Pamor Mania. Ya, ini playernya dari Pamor, dari Wapa. Ada juga dari Pamor. Dia kita hari ini kita, hah? Sini. Ntar. Kita jadi serbuk. Mbe taq main eleq anu, eleq Semoyang Bale Geti. Araq Mbak Ocha endah. Nah. Ndeq ni agel. Ite soal karna Pamor iye anu iye lelah baru ne oleh lekan Sembawa kelemaq-lemaq no jarin ite gantiin pemain. Iye netep tukang suling lima pak ao, iye netep Mas Alan. Saya dasarne kance telu, Anggi, Tiara, kance Pati wah. Meken jok semeno. Hah? Mak jaq brem. Dia tebeng brem. Dia ndaraq kelambi ke aku. Hah? Apa? Taraq masih 20 net. Kelambi? Oh, ao. Ane kebait nani slow ah. Ao ane. Ndaraq jadi ngejawab Wapal satu ande ndaraq. Aku lepan meh. Mele lueq moya sida lep. 15. Alan suling aja anu netep te. Oh, iye wah. Lembe ni. Mantap komplit pemain Wapa, mantap. Lembe. Dancer ni laluq. Le anu ni, le Bale Geti. Bale Geti. Aro Putra. Aro Putra wah. Mbe Putra ndaq, mbe Putra aja. Putra ndeqn mau milu mencret unin. Wah, bau ni Fikri. Fikri. Hah? Cewek hobi anu. Ini angkat aja kan, mai. Kita merokok ni dari ngombe. Baun YouTube ni, Wan. Bau naq kan ngerokok. Mbe Mamiq Roy, ndeqn milu sakit. Roy sakit iye lelah. Iya, ni yang kurus. Angkaq personil Wapa main ni. Angkaq meno ah. Oh iya anu, iye lelah personil anu. Pamor. Pamor iye oleq Sembawa subuh-subuh. Ini yang sepil yang punya channel ini. Oh, lebih keri. Betul, ya aku dan ketuan. Lewi, mana si sepil punya channel? Nah ini. Ya, ini bagian ini. Nah tangkong bae no beda ya anu channel. Masih enggak anjel nih guys, sorry ya. Cocok ne pada selek-selek ni guru apa ni? Beruq 15, taek lima. Cocok ne pada selek-selek ni guru. Angkaq sama Wapa main ni ya, iye lelah. Bapak aja juara. Wal unin Wapalza. Oh iya, jari sikit. Mantap saudara, makasih. Sida ampoq desak masih oleh aja wah. Iya. Azia stiker no. Oh, iya wane ne, iya wane ne. Hah? Iya wane iya. Sida ampoq desak masih oleh aja wah piaq stiker. Ah iya, pan. Eh inget pan. Ya. Mauq ke stiker piran. Ini tuh tokol, Mas. Belo nyongkol ni guru. Oh, aku telung dasa Wan. Sida tetep 15. Belo te nyongkol. Tabengan, tabengan. Ya, anu, bila ganti. Mbe job Wapal jadwal Kamis depan, Bang. Kamis depan masih kosong. Kosong. Oh, aro girang ne lupa ide jaq. Oh, girang ne lupa angkaq aran jaq. Dengan gerak, dengan toa girang si ne lupa. Aku deq nemi. Ah? Weh, dende mat, dende apa? Lempung. Eh, sorry, barang kuat lamun anak ni. Tangkong, tangkong, tangkong apa? Keras. Sini dah. Oh, nembe tangkong le dende. Kuat kan ni jaq anti badai. Mak engkah milu ai ni. Ao, iye engkah. Ini berat lah. Kuripan job Kamis depan mun deq salah. Ao, Pamor Kuripan laiq. Bang. Apa bahannya? Senin Tanjung Kuripan Pamor. Melodi Obi dengan maiq pokok keris suara melodi. Oh, makasih Bang, makasih. Mbe Hakim deq ne milu. Melodi Obi doang main pokok. Mantap, makasih, makasih Alfa Lulur Hakim. Milu. Ya, aparan ya kuliah. Payu Senin no nyambut. Kak, pada sida sana, kena, satu kena. Aku jawab mun bawa jadakan dan rebet jawab rano ayo ndeh kada malah ngiring selapuq tenda. Mauq milu. Kan ya, pada surup main julu apa di dalam Pamor selapuq. Ao, angkaq. Saya sida kanca dua ganteng. Sida saq kanca dua ganteng. Wapal jam maksud Kuripan Kemis do jam. Ndeq, masih kosong, masih kosong, bro, masih kosong, masih kosong. Ane ya, Pamor milik. Kuripan Senin ni. Dia nampak masalah aja ya, aku jaq meleq saq ngiring milu. Piran salin sar Pamor, Bang. Dia nut salin. Ah. Oh, tukar pemain dulu. Oh, yang tukar pemain dulu. Bau. Berarti tetep sana apa? Oh. Oke, sudah. Begawean. Tuan, serek suara. Ya, serak suara telah terdengar guru. Ah, tuan, ya, serak suara keyboard telah terdengar guru. Oh, makasih Irfan. Ane bae. Anu, tanggap bae, tanggap bae, tanggap bae. Jelo Kemis no masih kosong. Sebelah warna dan baiknya biru. Berarti mana harus? Serius bae lemaq, Bang, Kemis depan. Biru, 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 biru. Lemaq lamun boya Pamor bayar stiker dia. Di jelo Senin ni berarti taun deh. Senin ni. Halo ganteng, mbe tukang keyboard. Ni tukang keyboard. Aku jago sapu. Full DJ ndeq, dangdut, dangdut. Oh, siap, siap, Pak. Nyongkol, nyongkol. Nabuh julu sekali. Oh, baru tengkah nabuh ni ya. Ya anu, apa arana? Iya. Main julu Pamor ini ngisi. Oh, iya, waran. Mau honor, kadang-kadang dia ngisi di Pamor, jadi. Dari masalah lagu. Batur masalah ni. Lamun lemaq leq lagu ala leq melodi api doang. Soalnya nak dua. Siap, makasih. Hah? Ya, kembali pemain dulu apa yang tertukar. Ya, anu, lemaq nyongkol Opin. Hah? Jadi apaan, jaq? Yo, Mas Ugi doang, yo. Mas Ugi, yo. Oh, iya, iya doang entah, bilang jelo. Ame. Bilang jelo, iya doang entah. Ya, kembe, jaq. Wah, dibayarkan, wah. Mas Ugi. Sama jok Saldung, kok. Mewan. Ada yang demen. 100, Wan. Pira, pira, pira itu kepeng. 100, kecil rokok, dua bungkus, Bang. Hai, hai, ini. Sisa ini, kanda Lukis neraktir, sisa ini. Aku julu, aku tiang. Berarti lemaq karing sata. 300 kepeng main julu, leq aku jari. Oke. Dari ini. Anu, nu, kepeng. Lukis neraktir. Oh, Lukis anu. Lukis nyingaq 300. Kira honor dulu. Kira lah lo 40 seket lah. Main tio leq pila gede. Lain harus sih baca. Bareng setengah 4, ngesak ngase. Oh iya, wah ni ampun jaq keruak. Ada yang handit tedem-tedem, ngerti wah, Wan. Eh, eh. Elah suntik telur, nah kalau kamu milu lo, toh akhirnya sini nah. Wah, wah dua ni kali dua lah. Iki milu teh kita. Udah mah dua teh aja. Apa aja anu? Lagu biji no. Ndeq iya pelor suntikan ada yang menurut beli anu rodet ni lagu si lengeq doang menurun. Wah, udah mah dua lah. Beta main tio berembe kejari Sahrul, Bang. Eh, Sahrul ni jadi tetau itu jangan detail. Anu. Pasang tabur. Keras kaki. Dan jangan lu tak gawe. Berembe kejarian Sahrul no, Bang. Wah tepete Sahrul no. Apa rokok Bang penom aneh nopem. Pira nyang kelan Opil nggeng lemaq jelo Senen. Jangan kadu Wapalza personilnya dari Pamor Mania. Betul menti Bale Geti. Pada tak job Pamor ke Wapalza ndeq. Iya anu doang ni. Job Pamor ni lagu. Iya lelah bater-bater. Lelah. Apa ini? Riang ngempoh. Andang duit pak, pira honor sejelo? Pemain julu, pemain muri. Pira lalu, betul Najin Surya setengah. Sama-sama. Cebol Kesia Musik Gilo Minggu jok Sedau Gondang jangan lupa nonton. Oke siap bosku. Iya kembe pemain julu Wapalza pun tetuka. Iya anu, personil Pamor. Personil Pamor iya nyongkol. Ya anu pegang pengacuan. Yo, gila muat tuh. Lamun leq lagu melodi jaq akang Eh, yang wah ini mau anu. Apa ni, ni mai? Oke siap, siap, siap. Wah, DP yang ini. Nyawa betul ni. Mas Jawa terang ke Pak. Ndeq aku jawab. Siap, Repan. Engkah milu Sandi jaq. Iya, saya nangis. Hati itu ni sakit doang kan. Sakit. Araq doang halke. Makan dengan disunat. Woi. Menangis. Bele nang ngiring leq ganti bila. Minggu sakit, Andi. Sebulan sakit. Seminggu. Nah, goyo aku jauh. Sikat kena. Eh, bebas tak larangan. Lagu dede kadu. Sakit lagu suntikan anu. Anu, sakit-sakit mana? Nek sakit satu tama. Suntikan bapak terus itu ning ngembang lela. Dia pelekak lendong. Silikon yang tetamaan anu. Tegeng mana? Enggak, tegeng. Lagu deleq ke anu lalu suntik. Pak, dulu saya pelik. Aku masalah nak beli. Mau beli benga, mau malik nak suntik, mau beli berminggu beli. Bapak. Guys, katakan Info job Wapalza. Lemaq anu. Lemaq aru Sambelia. Lemaq aru pagi. Eh, lemaq aru. Main malam Sambelia bejogetan. Nyongkol jok Pringgabaya. Pringgabaya. Jarak 2 minggu, suntik. Jarak 2 minggu, suntik. Lueq milu ni, lueq ya doang ni, lueq. Lueq milu. Balik nanti no. Balik anu. Mele iki. Oh, ada saq demen kita yo. Nik Dari Boyan. Beli anak butuh salah ada butuh senane itu. Dua kali lipat nane itu. Kode, ruang mana ku dulu bareh bawa kita Rian, Rian kejagi. Rian. Tuh, ada bapak. Sedang milu pemain Pamor lueq. Ada Mas Andi Lembonges. Ada Mas yang di depan ini juga. Ada Mbak Ocha Suta. Ada Rian Pamor. Ada PMC Yudi. Eh, ada cara titung, Yong, jaya. Yong. Yang ya jual es. Cepat ceder, ya. Yang ya jual es. Henry ane biru bulu nyeleng malik. Ah, ini kita binane yang buka helm. Ini kembe. Sebenar menin tampil. Lagu no blok. Ini bekas main anu ni, Prada. Prada Indonesia. Wah, alur, alur, alur. Alur. Ribut ya, Bang, ada. Atala Putri. Live sampai nabuh, siap. Aku jadi harus sampai nabuh doang. Biar pro. Anggi dancer nanti, Anggi, Tiara, kaca anu. Mau datang Tiara baru? Wah. Ada Mbak Ocha Suta juga. Ya, tahu. Minta mangan nih. Oh, iya, nah, sing tuh dengan mana? Bareh. Nino dong, ke julu. Ah, nabuh bejulu mana mah jam pira nih? Kes. Kes. Dia masuk gol, bareh setengah telu. Anu kena, nabuh bejulu. Nah, nasi tomak dengan. Oh. Nino, Nino, cepet julu. Oh. Beta Colin nih ya nih. Ndem live. Colin. Len. Colin kepetan ini, no. Ndem live. Saya mau call pemain Pamor, Bang. Anu, Adi. Adi Pengot. Idea. Idea. Hah? Ayo, ya kemben nih. Main biar sih. Angan julu. Ini Colin nih, no. Mai temangan julu. Temangan julu, guys. Ada makan dulu. Henry, buka helm ya, angka. Marah nih. Anak nih helm-helm. Badan ada berbulu. Pada rembulu nih. Baju dulu nih. Cakep. Ming, buka helm ya, Ming. Pada rembulu teling gendak. Araq jawab baju mulak, Colin, aran. Araq jawab baju mulak, konin aran. Aku haja ketawa, payu nolin deh. Aulia payu, anu sewa kan? Iya, wana. Oh, lah, wah. Buka helm ya, anu, ayaran amin. Salman Khan. Kah, gue heran ini kan ya. Ayo, pulang. Aku ini anak. Ah, kamera dulu, nggak kado. Adit. Ini kongok sih, anu, abangan. Eh, Colin, maling. Apa beda ya? Guys. Di luar. Sorry, Pak, ya. Rapet jadi tuh, rapet doi. Durian, durian datang. Siap, siap, siap. Lama dong. Senggol. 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 Udah tumpah, udah tumpah. Balik, kita pelayu baru. Ayo ke telepon, baru aku nih telepon. Iya, bener. Awan, ini kancil nih. Tua nih. Weh benas. Arane sakit gigi, tadi tak ada engkah luwih pedan. Engkah sakit gigi kena nih, wah, kelewat duit dia. Kalau saya, Henry, tuh, P nomor nih. 380 no. Ambek. Nih. Oh, wah, telepon. Angkat, iya, 380. Dan kami telepon nggak mau ngangkat, sih. Telepon nggak pada milih ngangkat. Lah, sing itu nak ketemayan, baru ampun nelpon enam kali. "Halo, halo," nini bejawab. Mati enak. Berarti telepon baru. Mantap. Hai, lo beli baru. Liman datang. Nih, hai, wah, lo beli. Lo beli lagi. Nih, masuk gini. Main malam, ayo, nonton ya. Main malam viral ya. Lah. Ini, ini. Ini, ini. Kan. Yo, ke TikTok. Belum aja udah. Yes. Domuri, Cok. Aku lapar hari ini. Hah? Ini apa? Ini nih. Macam tangke dah bulun. Apa itu bulu? Tebeng bulu birang sing warna. Eh, akak mana potong kata jual, aku. Iya, Pak. Nih, pas balik di Min Manto kan pada ruan bulu. Jangan, jangan. Iya, dem pas warna. Tidak warna nanti gendang. Malik, kan, Ri? Oh, nek darah balik. Darah men pelan padahal nih ya. Ngomong aja bisa mirip orang. Biasa be cek kelele. Ada semir pada bulu tiang itu. Aneh, kok aneh. Wah, gak semir ya, one. Ilah pada bulu tiang. Engkah gagah ini. Birang daging. Ini enggak, ya? Kemangan, gue belas tombol. Anggun bro. Ini salah lain, Nuna, sorry. Salah lain, sorry. Nggak tahu. Nggak ada bem, nggak jemak. Udah dipetakan, ya? Ini besar bebek nih. Boleh. Ya, bebek mana kendala di satu dengan nasi tak ada. Aduh. Iya, girang mau dikena kelasnya bebek. Itu doang lah, ada kan, anu, nasi no. Tapi yang mau ada nasi dem telur. Oh, ini bebek, nyot-nyot beni. Kalau ketek kentok masuk sakit gigi. Aku nih ngomen tiang kan. Darah sorry ya. Ntar aja, sorry ya. Nah. Halo, halo, Indah. Pil Henry, Bang. Ayo, yang dibaca Bang Henry, no, dengar, no. Kau tali gendang, wahan manuk kanu, no. Apa-apa unin? Mending solah lah, dengan solah, jauh ini. Ini Henry nih. Henry hai kena lagu. Ende, belum sama let. Alhamdulillah. Apa minum dia? Oh, nih, rokok kerja. Oh, nih. Ganja. Nama lu siapa? Henry. Sudah rokok kan.